ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାନେ ଭରି ରହିଛେ ବହୁତଟେ ସଂସ୍କୃତି ଆର୍ ପରମ୍ପରା। ଇ ଜାଗାନେ 12 ମାସେ ହେଇଥିସି 13 ଯାତ୍ରା। ତେବେ ଯାତ୍ରା ଭିତରେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲାନେ ହେଉଥିବା କଲାସୀ ଯାତ୍ରାର ରହିଛେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ରତା। କାର୍ତ୍ତିକ ଅଁଲା ନବମୀ ଠାନୁ ମୂଲେଇ କରି ଦଶମୀ, ଏକାଦଶୀ 3 ଦିନ୍ ଧରି କରି ଜିଲ୍ଲାର ଗାଁ ଗାଁନେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେଇଥିସି ଇ କଲାସୀ ଯାତ୍ରା। ରାଜା ରାଜୁଡ଼ା ଅମଲନୁ ପାଲିତ ହେଉଥିବା ଇ ଯାତ୍ରାର ଐତିହାସିକ ମହତ୍ତ୍ୱ ସାଙ୍ଗେ ସେବା, ସମର୍ପଣ ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସର ଝଲକ ଦେଖବାର୍‌କେ ମିଲସି। ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ବୀରମହାରାଜପୁର ଝାରକୁମୁଣ୍ଡା ଗାଁ। ଇନେ କଲାସୀ ଯାତ୍ରା ହେସି। ଦଶମୀ, ଏକାଦଶୀ, ଦ୍ୱାଦଶୀ, ଆଜି 3 ଦିନ୍ ହେଇକିରି ଯାତ୍ରା ହେସି। ଇନେ ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେସି, ଆଉ ବରୁଆନ୍ ଲାଗିକିରି କଲାସୀ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଗାଁରେ ପୂଜା କରିକିରି ଇଏ କରସନ୍, ସକାଳୁ ଭୋଗ ଦେସନ୍, ଆଉ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍‌ସି। 3 ଦିନ୍ ହେଇକିରି ଯାତ୍ରାଟା ହେସି ଗାଁରେ। ଆଉ ଭଗବାନଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିକି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର, କଲାସୀ ଦେବୀଙ୍କର, ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ଚାଲିଛେ ପୂଜା ଆରାଧନା। ପୂଜା ପରେ ବରୁଆ ଦେହେ ଦୈବୀ ଶକ୍ତି ପ୍ରବେଶ କରି ବରୁଆ କରୁଛେ ନୃତ୍ୟ। ତାର୍ ପରେ ଢୋଲ ନିଶାନର ତାଲେ ତାଲେ ବରୁଆ ନୃତ୍ୟ କରି କରି ବାହାରୁଛେ ନଗର ପରିକ୍ରମାଥି। ଛତି, ଛତ୍ର, ଆଖୁଦଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ବରୁଆମାନଙ୍କୁ କରାଯାଉଛେ ଗାଁ ପରିକ୍ରମା। ଆମର ଏଟା ତ ବହୁତ ପରମ୍ପରାରୁ ଅଛେ, ଝାରକୁମୁଣ୍ଡା କଳାସୀ। ଏଇଟା ମାନେ ଦଶମୀ ଦିନ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ, ତାପରେ କାଲି ଏକାଦଶୀ, ଆଉ ଦ୍ୱାଦଶୀରେ ପୁଣି ଡାଲୁହ୍ଲା ବୋଲି ଗୋଟେ ଯାତ୍ରା ଅଛି, ଏମିତି ଚାଲିଛି ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ମା'ଙ୍କର ଉପାଧି ବହୁତ ଅଛି, ପନ୍ଥେଇ ଦୁର୍ଗା ମା ଭୈରବୀଙ୍କର ପରମ୍ପରା ଏଇଟା ଅଛି ଆମର। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ନିଜର ଦୁଃଖର ବାବଦରେ ଭକ୍ତମାନେ ଆମେ ଜଣାସୁଁ, ଆଶୀର୍ବାଦ ନେସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଇ ଦୃଶ୍ୟ ହେଉଛେ ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲା ଝାରକୁମୁଣ୍ଡା କଲାସୀ ଯାତ୍ରାର। ସବୁ ବରଷ ବାଗିର୍ ଇ ବରଷ ବି ଗାଁନେ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ତିଥିଥି ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେଇଛେ ଇ କଲାସୀ ଯାତ୍ରା। କାର୍ତ୍ତିକ ଶୁକ୍ଲ ଦଶମୀ ତିଥିନେ ଦେବାଦେବୀମାନେ ମହାଦେବକେ ବରଣ କରବାର୍ ଲାଗି କୈଲାସ ପର୍ବତକେ ଯାଉଥିବାନୁ ଇ ଯାତ୍ରାର ନାଁ କଲାସୀ ହେଇଛେ ବୋଲି ପୌରାଣିକ ମତ ରହିଛେ। ତେବେ ଇ ସମୟଥି ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଗାଁ ଗାଁନେ ଇ କଲାସୀ ଯାତ୍ରା ହେଉଥିବାର ବେଲକେ ଲୋକମାନେ ବି ଇ ଯାତ୍ରାର ମଜା ନେଇଥିସନ୍। ବହୁତ ପୁରୁଣା କାଳରୁ ଏଇ ଯାତ୍ରାଟା ଆମର ହେସି ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ ଲୋକ ଆଇସନ୍ ଆମର ଦେବୀ ପାଖକୁ, ତାଙ୍କର ମନସ୍କାମନା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେସି। ଆଉ 3 ଦିନ ଧରିକରି ଯାତ୍ରା ହେସି ଆମର ଗାଁରେ। ବହୁତ ଲୋକ ଆଇସନ୍, ବରୁଆମାନେ ଆଇସନ୍ ଆମର ସବୁ ଆଖପାଖରୁ, ଆମର ଚମ୍ପାମାଲରୁ, ଆମର ବାଗବରରୁ ସବୁ ଆଇସନ୍। ଆମର କଲାସୀ ଯାତ୍ରା ଉପଲକ୍ଷେ ଆଇସନ୍ ଆମର ଇନକେ ସବୁ। ଆମର ଇନେ ଯାତ୍ରା ବହୁତ ପୁରୁଣା କାଳରୁ ହୋଇଛେ। ମା'ଙ୍କର କୃପାରୁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଲାଭ ପାଇଛନ୍, ଆର୍ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମା'ଙ୍କର ପାଖକୁ ଆସନ୍। ଚମ୍ପାମାଲ, ଝାରକୁମୁଣ୍ଡା, ଲାତୁରପେଟ ଆଦି ଗାଁମାନକେ ବରୁଆ ଆର୍ ଉପାସିଆମାନେ ଆସିକରି ସ୍ଥାନୀୟ ରଜାବନ୍ଧନେ କଲସ ବୁଡ଼େଇଥିସନ୍। ଇ ସମିଆଥି କଲାସୀ ଦେବୀଙ୍କୁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଆଖରପାଖର ଅଞ୍ଚଲନୁ ବହୁତଟେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁମାନେ ଇଠାନକେ ଆସିକରି ମାନସିକ କରିଥିସନ୍। ଇ ଯାତ୍ରାର ପହେଲା ଦିନେ ସ୍ଥାନୀୟ ଶିବ ମନ୍ଦିରକେ ଯାଇକରି ଦେଉଲ ବରା କରାଯାଉଥିବାର ବେଲକେ 2 ନମ୍ବର ଦିନେ ଦେବୀ ଗାଁ ପରିକ୍ରମା କରିଥିସନ୍। ଠିକ୍ ସେନ୍ତା 3 ନମ୍ବର ଦିନେ ଯାତ୍ରାର ବହୁତଟେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସାଙ୍ଗେ ଯାତ୍ରା ଶେଷ ହେଇଥିସି। ଢୋଲ, ନିଶାନ ଆର୍ ମହୁରୀର ବାଦ୍ୟର ଦୁଲକି ଉଠିଥିସି ଗାଁ ପରିବେଶ। ଏଜ୍ ଭି ବରୁଆମାନଙ୍କର ଦିହେଁ କାଲିସି ସବାର ହେଇଥିସନ୍। ଆଧୁନିକତାର ଛାପ୍‌ଥି ବି ପରିବର୍ତ୍ତନ ନାଇଁ ହେଇ ଯାତ୍ରାର ନୀତି ନିୟମ। ଖାଲି ସେତ୍‌କି ନୁହେଁ, ଲୋକମାନଙ୍କର ରୁଚିକେ ଦୃଷ୍ଟିଥି ରଖିକରି ଯାତ୍ରା ସମିଆଥି ଭିନ୍ ଭିନ୍ ପ୍ରକାର ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆୟୋଜନ କରିଥିସି ଯାତ୍ରା କମିଟି। ଆଉ ଇ ଯାତ୍ରାର ବହୁତଟେ ମଜା ନେଇଥିସନ୍ ହଜାର ହଜାର ଦର୍ଶକ। ଯୁଗ ବଦଲିଛି, କିନ୍ତୁ ନାଇଁ ବଦଲି ଦେବୀ ଉପାସନା କି ତାର ପରମ୍ପରା। ଏଜ୍ ଭି ପହେଲା ବାଗିର୍ ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲାନେ ରୀତିନୀତି ହିସାବେ ପାଲିତ ହେଉଛେ କଲାସୀ ଯାତ୍ରା। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ବିଗୁଲ ଟିଭି।